तिनीला संगतिदा सुरु लाबारी ढिला आलना य्‍हाङ वाइगदे गोसीनाम अनि भजनगदे गोसीनाम आराधना फुल्‍सी परमेश्‍वरदा महिमा लागे। हालेलुया। य्‍हाङ चुदेरी फर्स्ट 2 नम्बरला तामाङ भजन नम्बर 2 नम्बरला भजनदा गोइ जम्मान ढिक्‍सी परमेश्‍वरदा महिमा फुल्‍गे अनि प्रशंसा फुल्‍गे। होसना, हालेलुया, होसना। य्‍हाङलान प्रभुदा होसन्ना। Ngapa pri, ngapa pri kalbadiri, rang lakasi pusi pindi, kadokri brabadiri, nang samrasi galamundi. Ngapa pri kalbadiri, rang lakasi pusi pindi, kadokri brabadiri, nang samrasi galamundi. Prasamsa pula, Chungama simhense prasamsa, prasamsa pula. Chungama simhense, yalla Prabhuda prasamsa. Yalla Prabhuda prasamsa. Naril chibaba diri. Ngarin si brabadiri, yarin sun si rinsi mini, zamban si brabadiri, isu se ngadaro dini. Ngarin si brabadiri, yarin sun si rinsi mini, मेन मेन zamban si brabadiri, ज्याक यसको इस से ngadaro भित्र। Dini. Muigo lala, chugala sepyana se. Muigo lala, chugala sepyana se. Yalla Prabhuda prasamsa. Oh, yalla Prabhuda prasamsa. Ngala mikli kasi pindi, tiba semna tuisi pindi, Satan na manna na gamse, dini ngala kasi pindi. Ngala mikli kasi pindi, tiba semna tuisi pindi, Satan na manna na gamse, dini ngala kasi pindi. Chungala semyana se, chungala semyana se, yanglan Prabhuda prasamsa. Yanglan Prabhuda prasamsa. हालेलुया। परमेश्वरदा महिमा तगै अनि परमेश्वरदा प्रशंसा तगै अनि तगै। य्‍हाङ चुदेरी सुरुला प्रार्थना अनि सुरुला प्रार्थनालाई य्‍हाङ जम्मान जना अनि सुरुला प्रार्थनारी गेला दसुगे अनि सुरुला प्रार्थना गै अनि ङाइनन लला। धन्यवाद प्रभु येशू आबा, ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा तगै। अनि तिनीला दिन, आशिषित दिन, परमेश्वर आबा, ह्राङसे स्‍य्‍हाङ सुमुला ङन्‍ना लागिरी, जम्‍मान मुबा जम्‍मान हो म्‍हिदुगुला लागिरी परमेश्वर बाबा, अनि तिनीला दिन ह्राङसे अनि पिन्‍मुला। चु दिनरी परमेश्वर आबा, ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा लबारी, अनि परमेश्वर आबा, विभिन्न ग्‍लाग्‍याम ह्राङला कोलागदे, ह्राङला झाझामेगदेदा परमेश्वर, अनि जुम संगतिरी भेला लसीनाम परमेश्वर आबा, ह्राङदा महिमादेन प्रशंसा लबारी परमेश्वर आबा, ङनी परमेश्वर छेमुला। अनि चु धुइरी ह्राङला महिमादेन प्रशंसा लबारी जा, अनि ह्राङला अगुवाई, अनि ङनी ह्रीला परमेश्वर आबा, अनि भजनगदे, अनि वचनगदे, आराधना जम्‍मान परमेश्वर विभिन्न ग्‍लाग्‍याम ह्राङला कोलागदे छानरी ङाइ थान्‍ना। अनि परमेश्वर आबा, ह्राङसे सहायता लस्‍युगो ङन्‍नी जम्‍मान दुगुदा परमेश्वर आबा, अनि जुन जुन ग्‍लाग्‍याम परमेश्वर आबा, अनि जुम संगतिरी, अनि भेला तस्‍यु मुला, अनि थेनोन ग्‍लाग्‍याम परमेश्वर आबा, ह्राङदा थिबाला लागिरी, ह्राङदा महिमादेन प्रशंसा पिन्‍बाला लागिरी आबा, ङन्‍ना तयार लस्‍युगो। आबा, ह्राङदा महिमा प्रशंसा, अनि जय जयकार ङनी लाला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। हालेलुया। तगो य्‍हाङ चुदिरी अनि भजन कोरसगदे अच्छै गोसिना परमेश्वरदा महिमा प्रशंसा लइ। अनि य्‍हाङ चुदिरी 4 नम्बरला तामाङ भजन गोसिना परमेश्वरदा महिमा फुल्‍गे। तुझे से बोला ये सुरंगदा दयामाया लागिरी। तुझे से बोला ये सुरंगदा दयामाया लागिरी। अलवरी गंगनी फेमसीनम सेबिजी बाबिला लागिरी। अलवरी गंगनी फेमसीनम सेबिजी बाबिला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नसानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नसानारी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। धिक्‍कारी दोषी सोदासी सरजुनी पिन्‍बाला लागिरी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। धिक्‍कारी दोषी सोदासी सरजुनी पिन्‍बाला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नसानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नसानारी। जय जय तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। पवित्र ह्राङला आत्मासे मोला मगनदा पिन्‍बारी। ओ जय जय तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। पवित्र ह्राङला आत्मासे मोला मगनदा पिन्‍बारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नसानारी। हालेलुया। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नसानारी। हालेलुया। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नसानारी। हालेलुया तागै येशू प्रभुला छानरी। हालेलुया तागै अनि भजन जे सुङ्मराङ परमेश्वरदा महिमा प्रशंसा तागै। अच्छा, य्‍हाङ भजन गाते गोसिन मुला अनि चुदिरी तामाङ भजन नम्बर 12। आमासे टुरा ख्लासैनोन, आबासे टुरा ख्लासैनोन। ए, चु भजनदा य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी गोइ। माया लजिसे, खैमै बेमारी आखम्मा, जिन्दगी भर यता तिर्सैनोन, आसिन खैमै आचङ्बा, जिन्दगी भर यता तिर्सैनोन, आसिन खैमै आचङ्बा। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खैमा मग्‍युरु खैमा मगन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खैमा मग्‍युरु खैमा मगन। जम्‍बुलिङला कनगुनी खालङ तामन निसैनोन। जम्‍बुलिङला कनगुनी खालङ तामन निसैनोन। अब आम्‍ला माया आयाङ्ना सदन मुबगला सेमदानादन। अब आम्‍ला माया आयाङ्ना सदन मुबगला सेमदानादन। कदुबला केवा ङाला मी सिरगै बरगै दमनोनोनम। कदुबला केवा ङाला मी सिरगै बरगै दमनोनोनम। गमसला जिनी बागा, येशूला माया यान बागा। गमसला जिनी बागा, येशूला माया यान बागा। सिसी जिन बागा लसे मरे, तिलैला तुला दी बागा। सिसी जिन बागा लसे मरे, तिलैला तुला दी बागा। हालेलुया। चु भजन एकदम सेम थुर्बा भजन मुला। आशा लबा मुला। अनि चु भजन छे परमेश्वरदा महिमा प्रशंसा लानन दबा मुला। हालेलुया। युल्सन यलयल तानागी, जम्बुलिङन छोर्नागी। अनि पुर्नेला लानी ह्रङ् लसी धोप धोपरी भ्रबा म्‍हिलुइदा है, धोप धोपरी भ्रबा म्‍हिलुइला जीवनरी चा अनि येशूसे चा य्‍हाल पिन्‍ना खबा मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। अनि चु भजन, चु समयरी ह्राङनी तगै अन्तिम य्‍हारी भजन ताम्‍बा समय ङाइ तोन्‍ना। ह्राङनीसे य्‍हारी भजन ताम खम्‍ला। चु समयरी ह्राङनीदा य्‍हारी भजन ताम्‍बा समय ङाइ पिन्‍बा मुला। य्‍हारी भजन ह्राङनीसे ताम खम्‍ला। एकछिन है, आवाजै भएन कि। रेक छ, यहाँला साउन्ड आनिजी। बोल त, बोल त, बोल। Hello, hello. Check, check. Hello. सन्चै होला बे। यस्तै छ। बोल, बोल। हेलो, गला आवाज के, के बन बोला? कति ह्राङनीदा चु समयरी है, य्‍हारी भजन ताम्‍बा समय ङाइ पिन्‍बा मुबा, अनि साउन्ड गडबडसे, अनि ह्राङनी थेसी सुजी वा, आसुजी है। नम्बरला तामाङ भजन गोसीनाम जम्मन य्‍हाङ आराधना, प्रशंसा अनि स्तुति फुल्‍गे। परमेश्‍वर जगो, ह्राङनीगदे जुन जुन ग्‍लारी अनि मुला, थे ग्‍लाग्‍यामन परमेश्‍वरदा महिमा प्रशंसा फुल्‍गे। 111 नम्बरला अनि तामाङ भजन। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया, येशूसे लजी ङादा। हालेलुया। खाल्‍चेन पिन्‍बा या खम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍चेन लबारी या खम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍चेन पिन्‍बा या खम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। तुझेसे, तुझेसे मुला छु ङाला सेमहेन्‍से। तुझेसे मुला छु ङाला सेमहेन्‍से। पापला गेडी खाल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला दोइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍युसी पिन्‍जी। पापला गेडी खाल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला दोइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍युसी पिन्‍जी। जम्‍बुलिङला, जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। ओ, येशूसे लजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। तुझेसे मुला, तुझेसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। तुझेसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। येशूदा ङोआसेबा, येशूदा ङोआसेबा धुइरी जहिले अशान्‍तिरी चिमुबा। प्रभु आब्‍ला मुला जहिले ङादा क्राबा खमुबा। येशूदा ङोआसेबा धुइरी जहिले अशान्‍तिरी चिमुबा। प्रभु आब्‍ला मुला जहिले ङादा क्राबा खमुबा। क्राउला आतो खम्‍बोला भिसीनम येशूसे म्‍हेर्जी ङादा। क्राउला आतो खम्‍बोला भिसीनम येशूसे म्‍हेर्जी ङादा। ओ, येशूसे म्‍हेर्जी ङादा। Ani tini singada yalona atin sai. Chudambo dingli, chudambo dingli, bagi ceta sai. Yang kembali cingkoi, kembali cingkoi. Ani tini singada yalona atin sai. Chudambo dingli, bagi ceta sai. Dilai dugal, are ngada, dilai dugal, are ngada. Permission la bola. आबासे ङादा माया आलसै, ङादा दोषी आच्‍यासै। ओ, आबासे ङादा माया आलसै, ङादा दोषी आच्‍यासै। दिलाइ दुआ, अरे बाबा, दिलाइ दुआ, अरे बाबा, परमेश्वर मोलमसे झोला नागा। परमेश्वर मोलमसे झोला नागा। हालेलुया। आ, हालेलुया। तागै चुरन्‍दा महिमा। आ, हालेलुया। तागै चुरन्‍दा महिमा। तागै चुरन्‍दा महिमा। ओ, तागै चुरन्‍दा महिमा। ओ, परमेश्वरदा महिमा तगै, परमेश्वरदा प्रशंसा तगै। चुदेरी जम्मान जना देखसिना परमेश्वर आबा ह्राङदा महिमा प्रशंसा फुलबारी परमेश्वर आबा जम्मान जना परमेश्वर आबा ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा लबारी जुन जुन लागि आम भेला लबारी गेट मुला। चुदेरी चु समय परमेश्वर आबा ह्राङला छन्दा छ। आज परमेश्वर बाबा सबभन्दा दूर थिबा गे मुला आबा, अनि वल्ला परमेश्वर आबा ह्राङ महिमारी ङन्दा प्रशंसारी राज परमेश्वर आबा। ओ येशू। येशू। Lord. Lord. Check, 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 check. प्रभुको सारी जोसेफ। जम्बुलिङ सबभन्दा, सबभन्दा प्रेममय राशिभन्दा भिन्न मुला। अनि जब आपला देरी क्यालमा गेल नम्बर डिग्री अनि ह्राङ पवित्र आत्मासे जा खुसी बिन्ती आबा। ह्राङ धन्यवाद, ह्राङ महिमा, ह्राङ प्रशंसा। तुझे सिमुला ह्राङदा स्वर्गला आबा। जम्मान मता ग्रेट परमेश्वर आबा ह्राङ महिमा। हो ह्राङ प्रशंसा तगै चुदेरी। प्रभु येशू ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा। ह्राङदा सदन सदन महिमा, सदन सदन प्रशंसा फुल्‍ला आबा। तिग्‍दा भिसम सदन महिमा प्रशंसा फुल्‍बाला योग्य आबा, ह्राङ जेखेन मुला। संसाररी जम्बुलिङरी परमेश्वर आबा, ह्राङ बाहेक खाल्‍लैदान आराधना पिन्‍बाला योग्य आरे। तिग्‍दा भिसम ह्राङ जेखेन चु जम्बुलिङरी आराधना, महिमा प्रशंसा फुल्‍बाला योग्यला परमेश्वर ह्राङ जेखेन मुला। पवित्र येशू, जम्‍मान भन्दा घ्रेन, जम्‍मान भन्दा महान परमेश्वर आबा, ह्राङ जेखेन मुला चु संसाररी, चु जम्‍बुलिङरी परमेश्वर आबा, ह्राङदान महिमा, ह्राङदा प्रशंसा जेखेन लदोःबा मुला। थेतबासेलमा परमेश्वर आबा, अनि जम्‍मान देखिना परमेश्वर आबा, ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा, जय जयकार अनि स्तुति अनि गोबाइगेन मुला आबा। येशू, ह्राङदा धन्यवाद, ह्राङदा महिमा, ह्राङदा थे घ्रेन अगापे अनि दयामायाला लागिरी परमेश्वर आबा, ह्राङदा प्रशंसा महिमा तगै। धन्यवाद येशू, ह्राङदा महिमा प्रशंसा तगै। येशू ह्राङला खाइमै आमे। ह्राङला महिमा, ह्राङला प्रशंसा। सदन सदन दान चिचिला आबा, ह्राङला घ्रेन दयामाया ता। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा तगै चुबुरी। ङन्‍से फुल्‍बा आराधना, ङन्‍से फुल्‍बा प्रशंसा स्तुति। अनि ह्राङदा महिमा तगै, ह्राङदा प्रशंसा तगै। स्‍वर्गरी धन्‍छ्‌याबा आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद, ह्राङदा प्रशंसा। अनि चु समयरी चु स्तुति, चु आराधना, चु महिमा, चु प्रशंसा, अनि फेरि पनि ङाइ ह्राङलान चरणरी थान्‍ना। जीवित येशू प्रभुला छानरी। आमेन। हालेलुया। तबेनम, जय मसीह जम्मादान। परमेश्‍वरदा महिमा प्रशंसा तगै। अनि य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा आराधना अनि पनि पिन्‍बा मुला। अनि अझै परमेश्‍वरला आराधना प्रशंसा चा बाँकी मुला है। अनि जीवित बचनना समय अनि त्यो बचनना समय अनि पिन्‍नु भन्दा अगाडि अनि बचनना निम्ति प्रार्थना अनि चुदेरीका पास्टर मदन तामाङ अनि ङाला अगुदा ङाइ पिन्‍ना। हालेलुया। लासो जम्मादा जय मसीह फ्याफुल्ला। हालेलुया। फ्याफुल्ला फेप्‍गो य्‍हाङ दारेम तिनीला चु सेवा संगतिदा परमेश्‍वरला छ्‌यारी, य्‍हाङला बचन सान्‍बा भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङ प्रार्थना सिङसी य्‍हाङ तिनीला सेवादा, बचनना समयदा य्‍हाङ प्रभुला छ्‌यारी च्‍योल्‍गे। फेप्‍गो य्‍हाङ जम्‍मा ढिक्‍सी प्रार्थना लइ। हालेलुया। स्वर्गला परमेश्‍वर आबा ह्राङदा धन्यवाद। प्रशंसा योग्यला परमेश्‍वर, आराधना योग्यला परमेश्‍वर, महिमाला परमेश्‍वर, सुख शान्ति आनन्द परमेश्‍वर ह्राङदा धन्यवाद मुला। तिनीला चु दिन चु धुइला लागिर धन्यवाद। चु अवसर चु मौका पिन्‍बाला लागिर धन्यवाद। निबा दिनदी ह्राङलासे दोसी ह्राङ परमेश्‍वरला जाजामेगदे, ह्राङला अभिषिक्त जनगदे, पास्टर अगुवागदे, जम्‍मान विश्‍वासी परिवार, प्रभु चु धुइरी ह्राङला छोन्‍बो वचन सान्‍बा लागिर तयार तसी फेप्‍खमुला। प्रत्येक थोरी ह्राङला मोलम थान्‍गो, जम्‍मान थोरी ह्राङला शक्तिशाली छ्‌यासे थुर्सी, ओ वचन जे सेम न्‍हङरी, ओ प्रभु सुख शान्ति आनन्द फेप्‍खतोला। जति जना रोगी बिमार मुला भिसम तिनीला वचन सान्‍ना सान्‍ना छुटकारा चङ्गाई ततोला। प्रभु ह्राङदा धन्यवाद। तिनी चु जुम सेवाग्‍याम, अनलाइन, ओ प्रभु, जति पनि प्रभु फेसबुक लाइभग्‍याम, युट्युब लाइभग्‍याम निबान मुला, जम्‍बुलिङ न्‍हङ धन्‍छ्‌याबा जम्‍मान तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङासे प्रभु, ह्राङनोन थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले भिसी थेनोन दोला, थेनीगदेनोन प्रभु स्‍वर्ग राज्‍यला अधिकार याङ्तोला। प्रभु ह्राङदा धन्यवाद मुला। प्रत्येक ब्‍लप्‍बा दुबागदेदा जम्‍मान जनादा ओ ब्‍लप्‍बा साल्‍बा दुबा साल्‍बा चु धुइना प्रभु प्रत्येक थोर ह्राङ तस्‍युगो, ह्राङला वचन बाबा ह्राङला जादा प्रभु ह्राङला छ्‌यारी थान्‍ना, ओ परमेश्‍वर ह्राङला आत्‍माइ रो लस्‍युगो भिसी बिन्ती प्रार्थना फुल्‍बान। चु वचन धुइ ङन्‍ने जम्‍मान सेम ठाङसी येशू एला वचन सान्‍बारी ङनी तयार मुला प्रभु। चु जाला जीवनरी परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मासे गे लस्‍युगो, धन्यवाद मुला। चु वचन धुइ ह्राङ परमेश्‍वरला पवित्र छ्‌यारी च्‍योल्‍ला, ह्राङ परमेश्‍वरसे रो लस्‍युगो, धन्यवाद मुला। चु जम्‍मान बिन्ती फुल्‍बान रोरीला प्रभु येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। धन्यवाद जम्‍मादा स्वागत मुला, डेन मुला य्‍हाङला चु तामाङ सेवा संगतिरी। दारेम तिनीला बचनना लागिरी य्‍हाङला चु बचनना धुइ चा य्‍हाङला विशेष लसी य्‍हाङला अगुवा, य्‍हाङला मंगल लोप्‍चन आस्‍याङ फेप्‍खसीन मुला। चु धुइ ह्राङला छ्‌यारी ङन्‍से जिम्‍मा तोन्‍स्‍युजी। ह्राङ परमेश्‍वरला झासे तिनीला बचन सुङ्बाला लागिरी तयार तसीन मुला। य्‍हाङला तिनीला बचन सुङ्बा परमेश्‍वरला झादा य्‍हाङ ताली छ्‌या राप्‍सी स्वागत लइ। फेप्‍गो। धन्यवाद। ह्राङला स्वर आदो गरी आख्यान। ह्राङला माइक अन लसी दोजी। चुक्या मिला हो कि थेक्या मिला हो? चु जम्मान प्राविधिक गडबड तबान मुला य्‍हाङला चु य्‍हाङला चु माइक आस्‍याङला आवाज थेःबान आरे, य्‍हाङला स्‍वर चा चुग्‍याम थेःसी मुला। हालेलुया। य्‍हाङ व्‍हाइ गी कोइ, य्‍हाङला आस्‍याङ त तयार लबान धुइरी व्‍हाइ याकर कोस्‍युगो य्‍हाङला कोल्‍सी। तिनी व्‍हाइ कोसी प्रभुला महिमा लइ, आसे दोसीन व्‍हाइ गी कोरी य्‍हाङला आस्‍याङला दे माइक कनेक्टिङ तबान मुला। प्रभु येशूदा डम्बुरा बसी फ्याफुल्ला। मान्छे सोबा प्रभुरा तुझे नंगरी दिन मुला। लो डम्बुरा बसी वाइरुई। प्रभु येशूदा डम्बुरा बसी फ्याफुल्ला। मान्छे सोबा प्रभुदा तुझे नंगरी दिन मुला। जब जरा सी कोई हो। भयो, भयो। हालेलुया। साँच्‍चीनै, ह्राङनी धन्‍दा सुर्दा लआतोः। सेमरी तुङाले म्‍हन्‍आतोः है य्‍हाङसे। हालेलुया। येशूदा जे खेत विश्वास लउ। य्‍हाङला छोन्‍बो प्रभुदा चु सेम न्‍हङरी ढेन्‍मुला, तारेम य्‍हाङला छोन्‍बो प्रभुला बचन सन्‍गे। मंगलास्‍याङ। लसो, जय मसीह। जय मसीह। लसो, दाते जा सोर खाजी। ङाला नेटला प्रब्लम तजी। थेतबासेलमा जम्मान माजी येशूला छान्‍नी। आमेन। प्रैस द लोर्ड। य्‍हाङ दारे परमेश्‍वरला वचनरी निबा भन्‍दा अगाडि ङाइ परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङसे पास्टरसे, अगुवासे, गुरुगदेसे पिन्‍बा लोप्‍बा जे लसी आत। थे सेबाला लागिरी परमेश्‍वरला आत्‍मा, पवित्र आत्‍माला सहायता तोःला। थेतबासेलमा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा थे लोप्‍बारी तयार मुला। य्‍हाङ परमेश्‍वरला आत्‍मा न्‍हङरी वाङ्सीमाम, शक्ति रीसीमाम य्‍हाङसे परमेश्‍वरला बचन घोबारी ओजो म्‍हाइजी भिसम परमेश्‍वरसे लोप्‍ला। थेतबासेलमा तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला बचन भबाल मुला। रोमीला पुस्तक, रोमीला पुस्तक, रोमी 12 अध्यायला 1 हेन्‍दे चु चा 8 दोन जे खेन पढ्दी। ङाला चुरी नेपाली बाइबल मुला। तामाङ बाइबलरी लामन अक्षरगदे जम्मान कोचासे थाबला जिम टुक्रा टुक्रा तेतसे ङा आगुनी। तेतबसे ङा लोप्पगेन मुला तामाङ बाइबल। अरे नेपाली बाइबलरी ङाइ पढ्दिला जम्माला लागिरी। चुरी सुरुरी तिग सोंगल मुल भिसम शीर्षकरी जिउँदो बलि। यसकारण भाइ हो, परमेश्वरको कृपालाई ध्यानमा राखी म तिमीहरूलाई अनुरोध गर्दछु कि तिमीहरूको आत्मिक उपासनाको रूपमा आफ्ना शरीरलाई पवित्र र परमेश्वरलाई ग्रहणयोग्य हुने जिउँदो बलिको रूपमा अर्पण गर। यस संसारको ढाँचामा नचल, तर आफ्नो मनमा नयाँ भई पूर्ण रूपले परिवर्तित हौ र परमेश्वरको असल, ग्रहणयोग्य र सिद्ध इच्छा के हो, सो त्यो तिमीहरूले जान्न सक। किनभने मलाई दिएको अनुग्रहद्वारा तिमीहरू मध्ये हरेकलाई म आग्रह गर्दछु, जसले आफूलाई जस्तो सम्झनु पर्छ, त्यसभन्दा बढी नसम्झोस्, तर परमेश्वरले हरेकलाई दिनुभएको विश्वासको नाप बमोजिम तिमीहरूले सोचोस्। किनकि जसरी हाम्रो एउटै शरीरमा धेरै अङ्गहरू हुन्छन्, तर सबै अङ्गहरूको एउटै काम हुँदैन, त्यसरी नै हामी जो धेरै छौँ, हामी पनि ख्रीष्टमा एउटै शरीर हौँ र प्रत्येक एक अर्काका अङ्ग हौँ। हामीलाई दिएको अनुग्रह अनुसार अलग अलग वरदानहरू हामी प्रयोग गरौँ। अगमवाणीको हो भने विश्वासको परिणाम अनुसार, सेवाको हो भने सेवाको काममा, शिक्षा दिनेले शिक्षा दिने काममा, अर्ती दिनेले अर्ती दिने काममा, दान दिनेले उदार चित्तले, शासन गर्नेले दत्तचित्त साथ, कृपाको काम गर्नेले खुसीसित। आमेन। य्‍हाङसे चु पर्दिमा पर्दिमान गोजिन्‍जी कति ताम परमेश्‍वर य्‍हाङला जीवनग्‍याम, य्‍हाङला चु शरीर, य्‍हाङला चु ल्‍हुइ चा परमेश्‍वरदा छोन्‍बोन तो य्‍हाङसे अर्पण लतोःजी। य्‍हाङला जीवन परमेश्‍वरदा पिन्‍तोःजी। जमाजे परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा आशिष पिन्‍ना, अनुग्रह लला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङला जीवनरी य्‍हाङला उजुरी चा गे लम्‍याङ्ला। कतिचोटि य्‍हाङ तिग लबा चीम भिसम परमेश्‍वरदा पिन्‍जी भिला, तर आपिन्‍बा चीम। परमेश्‍वरदा य्‍हाङला जीवन आपिन्‍ना, य्‍हाङ आफै चलब लजीबा तसी। थेतबारी य्‍हाङला जीवनरी कतिचोटि, य्‍हाङला ल्‍हुइरी कतिचोटि गेगदे आतबा, दुःख खजिबा, पीडा खजिबा, खाइमान उन्नति आतबा कारण चा य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा य्‍हाङला जीवन आपिन्‍बा कारण। चुर तिग भिमुला, जिउँदो बलिदान गर। य्‍हाङ छोम्‍बो मुमान परमेश्‍वरदा य्‍हाङला जीवन पिन्‍तोःजी, अर्पण लतोःजी। हे य्‍हाङसे जीवन जम्‍मान परमेश्‍वरला छ्‌यारी, परमेश्‍वरला चरण य्‍हाङसे समर्पण लजी भिसम, अर्पण लजी भिसम, परमेश्‍वरसे चा य्‍हाङदा ज्‍यबा स्‍होसी पिन्‍ना। ड्राइभर थान्‍सीमा गाडी ग्‍लुसी, कार ग्‍लुजी 50-60 लाखला, तर ड्राइभर थान्‍सी, ड्राइभरदा गाडी चलब आपुङ्नी भिसम, कति दिन किन्‍ना थेसे तलब? महिना ङी किन्‍ना, महिना सोम किन्‍ना, थेदन पेबा खला। थेन गाडी चलब आल, थेसे क्लास निला। तिनी परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे य्‍हाङला जीवनदा चलब लबरी पिन्‍तोःजी। य्‍हाङला जीवन चा गाडी ह्रङ् भिन्‍ना। य्‍हाङला जीवन चलब लबा चा ड्राइभर चा परमेश्‍वर आफै मुबा। थेतबारी य्‍हाङसे तिग लतोःजी? परमेश्‍वरदा चलब लबारी जिम्‍मा पिन्‍तोःजी। वाइ गोबा मुल जे म्‍हिसे, कति जनासे वाइ गोबा मुला? सब थोक दिन्छु म, सब थोक दिन्छु, तर सुङसे भिबा ह्रङ् आतबा चीम। चु धुइरी दान्‍दे तिनी होलीला दिन, होलीला दिनरी कते म्‍हिगदे होली मनब लजी मुला। विश्‍वासीगदेन थे रङ जेखेन आफोर्बा, रङ जेखेन आफोर्बा, क्‍युइ जेखेन आस्‍वाबा, तर भोज लसी चिबा, भोजरी डोम्‍बो ङ्‌योइबा, डोम्‍बोदा बस ख्‍वाबा लमेन तिग तजी थे? ङाइ निन्‍ते चोक्‍टा चाम आचानी खुगु चाम चाजी भिबा ह्रङ् तजी थे। चोक्‍टा आचामान तिग लसे? भिटामिन जति जम्‍मान खुगुरी मुला। खुगुन चाला दे य्‍हाङसे। तिगैनोन लला दे। परमेश्‍वरसे त य्‍हाङदा तिग लमुला? एनीगदे तिग तउ? परिवर्तन तउ, पूर्ण परिवर्तन तउ भिसीमा य्‍हाङदा सुङ्बा मुला। य्‍हाङदा परिवर्तन तबारी गाह्रो तप्‍जी। कति जना विश्‍वासीगदे परिवर्तन आतबा। कोही दुगु आइरकला गिलास ख्‍ला आम्‍बा, कोहीसे चुरोट ख्‍ला आम्‍बा, कोहीसे म्‍हिदा आज्‍यबा ताम पाङ्बा ख्‍ला आम्‍बा। कति जना विश्‍वासीगदे ङाइ म्राङ्बा मुला हरङ्बा। थे फलनादा क्षमा पिन्‍बा भन्‍दा बरु ङा नर्गरी निबार तयार मुला भिबा। थेह्रङ्बा विश्‍वासीगदे तबा चीम। चर्चरी हामबुल जन। बाइबलरी तिग सुङ्मुला येशू ख्रीष्‍टसे, एला आलेला विरोधरी एला सेमरी तिगै मुजी भिसम एसे भेटी चढब लबा भन्‍दा अगाडि पहिला आलेदेन क्षमा ह्रीसी खउ, थेग्‍यामसे जेखेन एला भेटी चढब लउ भिसीमान सुङ्बा मुला। तर चर्चला ढोगम गोर ङिसोम मुबा तब तिब। बोमा खाबा म्‍हि हामम याखरके चुपट्टि ढोगसे वाङ्बा, याखरके अर्कोपट्टिसे वाङ्बा। तामा वाङ्बा, जैमसिन आलबा, थेह्रङ्बा विश्वासी तिग स्वर्गर धोला थे? आधो। थेह्रङ्बा म्‍हि चा, थेह्रङ्बा विश्वासी चा स्‍वर्गरी आधो। परमेश्‍वरसे क्षमा पिनो। तिनी धिनी धिन ङाइ उपवास संगति मुबा, तिरी वचन पिन्‍बागेन मुबा, तिरी मत्तीला पुस्तक 18 अध्यायरी तिग भिमुला मुला भिसम 21 पदहेन्‍दे 35 पदधोनारी क्षमाला विषयरी पाङ्मुला मुला थेरी। क्षमा पिनो। एसे क्षमा पिन्‍जी भिसम एदान क्षमा याङ्ला। आनम क्षमा आयाङ्। एसे क्षमा आपिन्‍जी भिसम ङाला स्‍वर्गरी मुबा आपासेन एनीगदेदा क्षमा आपिन। थेतबासेलमा तिनी य्‍हाङगदे, य्‍हाङ विश्‍वासीगदे य्‍हाङ उदाहरणी जीवन म्‍हिदा उन्‍तोःबा धुइरी य्‍हाङसे संसारला म्‍हिदा माया लतोःबा, एला ग्रम्बा गिरी छेक्‍जी भिसम अर्को ग्रम्बा तागो भिबा येशूसे सुङ्बा थे बचन य्‍हाङसे ढन्‍सी भ्रतोःबा धुइरी, ग्रम्बा तातोःबा धुइरी ह्राङलान विश्‍वासीगदेदेन छ्‌याम ताम आपाङ्ना, ह्राङलान विश्‍वासीगदेदेन अनि जयमसीन आलना धोपधोप तसी भ्रजी भिसम य्‍हाङला जीवन अन्धकाररी मुला। य्‍हाङसे य्‍हाङला जीवनदा परमेश्‍वरदा चलब लबारी पिन्‍बा आरे। य्‍हाङ परमेश्‍वरदा पिन्‍तोःजी य्‍हाङला जीवन। परमेश्‍वरदा य्‍हाङला जीवन पिन्‍जी भिसम परमेश्‍वरसे चा य्‍हाङला जीवनदा ज्‍यबा स्‍होला। हैमान दुर्घटना तन्‍ना आल। हैमान य्‍हाङदा दुःख पीडा आबा, परमेश्‍वरसे जैलेन ज्‍यना लला य्‍हाङदा। जब य्‍हाङ आफै चलब लबारी थाल्‍दिला, य्‍हाङसे जब आफै चलब लबा, आफै आफ्नै खुसी, ह्राङलान खुसीसे भ्रला, जम्‍मा जे य्‍हाङला जीवनरी तोबा आतोःबा ताम खला। हिमम ज्‍यबा चिज तबारी थे आज्‍यबाग्‍यामसेन भ्रतोःमुला रो। आज्‍यबा स्‍हे जब य्‍हाङला जीवनरी आल, थे म्‍हि चा ज्‍यबा तबागेन मुला भिसीमम था तला रो। सधैँ आज्‍यबा म्‍हिदा चा, सधैँ आज्‍यबा स्‍हेदा चा, खाइमान थेदा ज्‍यबा लआतोः, थेदा दुख आखा, थेदा पीडा आखा, थेदा चा तिगैनोन आता। मारदा जैलेन मेरी युसी, जैलेन मेरी युला थेदा मारदा। य्‍हाङगदे मार भन्‍दान बहुमूल्‍यगदे। थेतबासेलमा य्‍हाङला जीवनरी दुःख कष्ट खाला, तर य्‍हाङसे चु सोचदी तोःजी कि, ओहो, ङा चा मार भन्‍दान ज्‍यबा, मार भन्‍दान असल परमेश्‍वरसे ङादा सुङ्बाला मुला, थेतबारी ङाला जीवनरी दुःख हाजी मुला। हिरा, हिरादा तिग लला? घरि घरि थाजिला, घरि घरि घोर्दिजिला। मारदान जैलेन मेरी जे युजिला, जैलेन ख्राङजिला थेदा, जति ख्राङजी ओते ज्‍याज्‍याला मार। थेतबासेलमा तिनी य्‍हाङगदेला जीवनरी हबा दुःख चा थे मार ह्रङ्नोन तगै भिसी, मार ह्रङ्नोन तगै भिसीमा परमेश्‍वरसे त य्‍हाङदा खराब लबगेन मुला, य्‍हाङदा ज्‍यना स्‍होबगेन मुला। तिरेम यखरकी ग्‍लारी युङबा मुबा जिम्रो। गोर्गी युङबा, यखरकी युङबा चादा मूर्ति स्‍होबा म्‍हिसे स्‍याप जिम्रो। मूर्ति स्‍होबा म्‍हिसे स्‍याप मेन्‍ते ते युङबादा तिग लजिम्रो। छिनासे ठोक्‍पला ठोक्‍पन, ठोक्‍पला ठोक्‍पन, तोर्से ठोक्‍पा, मर्से ठोक्‍पा, ए, ठोक्‍मा बुल्‍छेम अर्को युङबासे त तिग भिबा जिम्रो। ठिक्‍क तजी। ङादम आठोक्‍नी का, ङादम तिगै आतनी, ङादम स्‍वाहाबा आते, ङादम तिगै तबा आरे भिसी ताङ्सी जिम जिम्रो। थे युङबा चा जुन छिना पर्दिजी, जुन हमर पर्दिजी, जुन चा थे हतौरा पर्दिजी, थे युङबा चा जम्‍मान ठोक्‍ना ठोक्‍ना लास्‍टरी ज्‍यबा मूर्ति तसी मामते खडा तजिम्रो। खडा तसी मूर्ति पोर्सी माम ग्‍लागिर थान जिम्रो। मूर्ति जम्‍मान हबा थे मूर्तिरी फ्‍या लबा, निबा मूर्तिदा माया लबा, मूर्तिदा सम्‍बा, थे युङबादा सम्‍बा अनि छुगु युबा, ङे युबा लसी माम लबा जिम्रो। थे तबा दुइरिम अर्को चा मूर्ति जम तिग भिजिम। ओहो, चु चोदे दुःख याङ्जी, चु चोदे उजु तबम लास्टरीम चुसे चा ज्‍यबा याङ्बारी लागिरेका चुसे दुःख याङ्बाला जिम। ङादा जम तिगै आतनी, ङाइ तिगैनु सहिदी आतोनी। हाय ङादा दत्ते हलैसेन आज्‍यानी भिसी माम युङबासे पाङ्दिम। थेतबारी तिनी य्‍हाङगदेदा चा थे हमर पर्दिबा ह्रङ्, थे छिनासे ठोक्‍बा ह्रङ्, ठोक्‍बान थेतबारी य्‍हाङला जीवनरी दुःख हाजिबा, कष्ट हाजिबा, य्‍हाङ ज्‍यबा तर्न लबारी, ज्‍यबा स्‍होबाला लागिरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा कहिलेकाहीँ दुःख, जजा जजा दुःखगदे पसी मान जाँच लजी मुला य्‍हाङदा। अयुबला जीवनरी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम अयुबदान ल्‍हाना दुःख तमुबा। तर थे दुःख थेसे सहिदिजी। दुःखरी थेसे धैर्य लजी। आत्‍यब आतनी। थेतबासेलमा थे अयुबसे आशिष डबल याङ्जी। य्‍हाङसे दुःख सहिदी हाम्‍जी भिसम, य्‍हाङसे चा थे दुःखग्‍यामसे य्‍हाङ निहाम्‍जी भिसम, य्‍हाङ साँच्‍चिन परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा आशिष पिन्‍ना। य्‍हाङ अनि संसारला बत्ती ज्योति दोःसीमाम य्‍हाङ चिहामला। म्‍हिसे च्‍यामा बुल्‍छेम ओहो फल्‍ना अनि आले, फल्‍ना आङा, फल्‍ना नाना कति ज्‍यबा म्‍हि, तिग तसी चोरङ तबा भिमा बुल्‍छेम, ओहो चुम विश्‍वासीगो चीम, चुम ख्रीष्‍टियानगो चीम, चु जम येशूदा विश्‍वास लबाला म्‍हि चीम, थेतबारी चुला जीवनरी आशिष छाबाला चीम भिसी माम थेन्‍से था लला। थे था तबा साथरी थेन्‍सेन विश्‍वास लला। तिनी य्‍हाङगदे कतिचोटि विश्‍वासी हिन्‍ना, विश्‍वास लबाला हिन्‍ना, ख्रीष्‍टियान हिन्‍ना, तर य्‍हाङलान ङामला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङादा य्‍हाङसे सुसमाचार सुनाब ला हाम आरे। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङादा य्‍हाङसे पाङ्‌बारीन आहाम। ए ङाइ ङा ख्रीष्‍टियान भिसी पाङ्जी भिसम ङादाम चुसेम हेला लमुवा, ङादा आज्‍यबा पाङ्मुवा भिसीमा पाङ्‌नुन आपाङ्। अफिसरी हिन्‍सम गेरी निला, अफिसरी निला, अफिसरी पाङ्जी भिसम ओहो ङादा गेग्‍याम तेःमुवा भिसीमा आपाङ्। तिरेम यखरकी म्‍हि अफिसरी गे लजिबा, यखरकी कम्‍पनीरी गे लजिबा म्‍हि चा तिग तजिम्‍रो भिसम बिरामी तसी दिमरी निजी, छुट्टीरी, छुट्टीरी निजी। थे छुट्टीरी निसी 5-6 महिना लिच्‍छा थे म्‍हि फेरी दोःसी थे उजुरीन हाजिमरो, थे कम्‍पनीरीन हाजी गे लबारी। हाबा साथीम थेसे तिग भिजिमरो भिसम थेला ह्रोगदेदा, ए एम फान्‍सी हाजिम, खाह्रङ्बा तबा, तिग तजी एदा भिमन्‍सम, हे ङाम फान्‍जी मले, ङाइ मी अनि येशू ख्रीष्‍ट याङ्जी, परमेश्‍वर याङ्जी, परमेश्‍वरसे ङादा फान्‍ना लजी, ङाम फान्‍जी। एनीगदे प्रभुदा विश्‍वास लउ, परमेश्‍वरदा विश्‍वास लउ, येशूदा विश्‍वास लउ। एनीगदेसे मुक्ति याङ्ला, उद्धार याङ्ला भिसीमाम सुसमाचार प्रचार लमाम थेला ह्रो जम तिग जिम्रो भिसम विश्‍वासी जिम्रो। ए, ङानोन विश्‍वासी हिन्‍मालो। ङाइनोन येशू ख्रीष्‍ट मान्‍दिबल हिन्‍ना। थुप्रोन तजी ङा येशू याङ्बा भिजिम्रो। अभिवजात थे म्‍हिसे तिग पाङ्‌जिम्रो भिसम, थे छार म्‍हिसे, थे बिरामी म्‍हिसे तिग पाङ्‌जिम्रो भिसम, एम काम लगादिबा म्‍हि जिम, एम खत्तम निबा म्‍हि जिम। एसे ओती ज्‍यबा सिए याङ्सी ङादा पिनादो, ङादा पाङ्‌आदो। तिनी ङाइ स्‍य्‍हान्‍दोग्‍यामसे आयाङ्ना ङा आसिसेला, ङा नर्गरी आनिसेला। एम खत्तम जिम, एसे तिग्‍दा आपाङ्बा ङादा? तिनी य्‍हाङगदेदान चोरङ तला, य्‍हाङगदेदान चोरङ तला। य्‍हाङसे सुनाप लतोःबा ग्‍लारी अर्गुसे सुनाप लसी विश्‍वास लसी उल्टो य्‍हाङदा चु सुनाप लगला। तर य्‍हाङसे सुनाप लतोःला। य्‍हाङला गे हिन्‍ना, य्‍हाङदा पिन्‍बा जिम्‍मेवारी हिन्‍ना। परमेश्‍वरसे एनीगदेसे चु गे लउ भिसीमा जिम्‍मा पिन्‍बाल मुला य्‍हाङदा। चु जिम्‍मा चा पास्‍टरदा जेखेन आहिन, अगुवादा जेखेन आहिन। चु जम्‍माला लागिरी, जम्‍माला लागिरी। चुरी वरदानना तामनोन पाङ्‌बाल मुला। वरदान निजा तिग भिमुला। जम्‍मालान गे याखरके आत रो। जम्‍मालान गे याखरके आत। थे गे चा फरक फरक तला। शरीर चा हाला येशू ख्रीष्‍ट। य्‍हाङगदे चा या, काङ, नाब्‍यङ, थोबो, अनि मी, नार्दो, सुङ, य्‍हाङगदे चा। नाब्‍यङसे चा थेःतोःजी, खानङ बिरामी मुला। थेःतोःजी नाब्‍यङसे। ओ फल्‍ना बिरामी चीम भिमेते थेःमीहेन्‍से नितोःजी तिरी। निमेहेन्‍से तिग लतोःजी? प्रार्थना लतोःजी। सुङसे चा प्रार्थना लतोःजी। काङसे तिरी थेतोःना निबारी ग्‍याम उन्‍जी, थेतोःना भोर पिन्‍जी। थेतबासे यासे चा मलमपट्टी लतोःजी, माया लतोःजी। तिनी य्‍हाङगदेदा परमेश्‍वरसे, येशू ख्रीष्‍टसे तिग सुङ्बा मुला? एनीगदे अङ्गगदे, एनीगदे या काङगदे, एनीगदे मी, एनीगदे नाब्‍यङ, एनीगदे सुङ भिसीमा य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे सुङ्बाकेन मुला। थे ओत्‍ती मन्‍दिररीन अझ आम्राङ्बा अङ्गगदे तमुलरी। आम्राङ्बा अङ्गगदे चा तिग ओम्‍बी मुबा चेम तिङ, ने, खैरु, फोक्‍सो, ग्‍लोबो, थेगदे तिग गे ललो। थे न्‍हङरी चिसी थेन्‍नन ङज्‍याङ गे मुला। थेन्‍नन ङज्‍याङ गे मुला। थेगदेन ज्‍यना चलादिनी भिसम सिला, म्‍हि बिरामी तला। थेतबासेलमा य्‍हाङदा चा परमेश्‍वरसे तिग सुङ्मुला भिसम, एन्‍से ह्राङ ह्राङला गे लउ, ह्राङ ह्राङला गे लउ, परमेश्‍वरदा मन पर्तिबा गे लउ। परमेश्‍वरसे एनीगदेदा आशिष पिन्‍ना। य्‍हाङसे मन पर्तिबा गे आलना, आतोःबा आतोःबा गे लसी भ्रमुला। तामाङरी यहरकी भनाइ मुला, तामाङ तामरी खर्बारी आर्बाला, खर्बारी आर्बा देर्बारी, ङोरी आर्बाला बोरी, भ्रमा पप्‍सी पप्‍सी, चमा काप्‍सी काप्‍सी रो। भ्रमा चा पप्‍सी पप्‍सी, चमा चा काप्‍सी काप्‍सी, कर्मारी आर्बाला देर्मारी, ङोरी आर्बाला बोरी। चोरङ्बा विश्‍वासी तजी मुला य्‍हाङ। सामान काप्‍सी काप्‍सी माइला, ज्‍यबा ज्‍यबा माइला। तर थे ज्‍यबा ज्‍यबा चबाला लागिरी गेनोन लतोःजी। गेनोन लतोःजी, य्‍हाङसे परमेश्‍वरला गे लतोःजी। परमेश्‍वरसे ङादा आपिन्‍नी। ङाइ चोथी वर्ष प्रार्थना लबा ङादा आपिन्‍नी। ङाम थान्‍थान तजी। ङाला मुबान म्‍हाजी भिसीमा य्‍हाङदा तिग तला? चिन्‍ता फिक्री लसी य्‍हाङदा ख्रीङ्सी चिजीला। येशू ख्रीष्‍टसे तिग सुङ्बाल मुला? एन्‍ना चिन्‍ता फिक्री जम्‍मान ङादा पकउ। ङादा पकउ, चुरी पकउ। ङाला आनन्द चा, ङाला खुसी चा भोर्गो एन्‍से। ओते ज्‍यबा परमेश्‍वर य्‍हाङ याङ्बा मुला। य्‍हाङ चा चिन्‍ता लसी तला, फिक्री लसी तला। य्‍हाङसे परमेश्‍वरला गे लबारी कोल्‍दुको ङाच्‍याङ तजी, घ्रेन तजी। दारी जुङा जम्‍मान माङ रेगा ते चोते ते रेङ जिन्‍जी। तर गे आलबा कोला तजी भिसम तिग काम थे? थे कोलासेन छाकी जेकेन चा म्‍याङ्ला। स्‍योरी छाकी, ङ्‍यसे छाकी चा म्‍याङ्ला। थे भन्‍दा स्‍य्‍हान्‍दो आयाङ् थेसे। दान्‍देन मी पाङ्ला, आबासेन, आमासेन, जम्‍मासेन, छिमेकीसेन, जम्‍मासेन पाङ्ला। कहाँ मार्बा चु? गे आलबा, खालि रख रख भ्रबा, चबा, चिबा, ओत्‍तेक चुला गे भिसीमा पाङ्ला। थेतबासेलमा य्‍हाङगदेदा परमेश्‍वरसे ओस्‍सोन चुन्‍दीबा आहिन, फक्‍कुडिन चुन्‍दीबा आहिन। य्‍हाङलान जिम्‍मेवारी मुला, य्‍हाङलान गे मुला, य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे जिम्‍मेवारी पिन्‍बा मुला। थे जिम्‍मेवारी त जम्‍मालान मुला। य्‍हाङला पास्टरला जेखेन आहिन, अगुवाला जेखेन आहिन, एल्डरला जेखेन आहिन, डिकनला जेखेन आहिन, जुन दिन य्‍हाङसे विश्‍वास लजी, थेकुनुहेन्‍से य्‍हाङ जम्‍मान तिग भिमुला? पत्रुसला पुस्तकरी पत्रुसले तिग मुला भिसम, तिमीहरू राजकीय पुजारीगिरी पवित्र जाति, राजकीय पुजारीगिरी पवित्र जाति, परमेश्‍वरको सन्तान भिसीमाम य्‍हाङदा सुङ्बाल मुला। य्‍हाङ चा परमेश्‍वरला कोल्‍दुक दोजिन्‍जी। पुजारी दोमिन्‍दा पुजारीला गे तिग लतोःबा? मन्‍दिररी आनिन कि जंगलपट्टि निसी छ्‌योङ भ्रजी तोःबा? मकर ताङ भ्रजी तोःबा? हुडी ताङ भ्रजी तोःबा? थे आहिन। य्‍हाङला गे चा, य्‍हाङदा पिन्‍बा जिम्‍मेवारी चा, य्‍हाङला जिम्‍मेवारी चा पुजारीले जिम्‍मेवारी। पुजारीले जिम्‍मेवारी तिग लतोःबा? परमेश्‍वरदा मन पर्तिबा गे लतोःबा। परमेश्‍वरला मन्‍दिर चितोःबा, परमेश्‍वरला मन्‍दिरगदे निर्माण लतोःबा। मन्‍दिर निर्माण लबा भिमान थे इँटा युङमासे स्‍होबा मन्‍दिर आहिन। पवित्र आत्‍माला मन्‍दिर, संसारी दान्‍दे जम्‍मान मजिबा म्‍हिगदेदा य्‍हाङसे परमेश्‍वररी बहाम भिसम परमेश्‍वरला मन्‍दिर चा थे हिन्‍ना। थे भन्‍दा ङाज्‍याङ मन्‍दिर अरु आरे। परमेश्‍वर चा थे मन्‍दिररी चिमुला। जब य्‍हाङसे नयाँ विश्‍वासी, नयाँ म्‍हिगदे, छार म्‍हिगदे परमेश्‍वररी भला, थे परमेश्‍वर अत्यन्त खुसी तला रो। स्‍वर्गरी भोज तला रो, विराट भोज तला रो। थेतबासेलमा य्‍हाङगदे परमेश्‍वरला गे लइ, परमेश्‍वरदेन चिसी, परमेश्‍वरला वचन अन्‍छार भ्रतोःजी, परमेश्‍वरलान जम्‍मान गे लजी भिसम य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे आशिष पिन्‍ना, आन भिसम य्‍हाङसे आशिष आयाङ। येशूसे य्‍हाङदा आशिष पहिलान पिन्‍बाला मुला, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा जम्‍मान पिन्‍बाला मुला, तर थे पिन्‍बा आशिष चा य्‍हाङसे आह्रीनी भिसम, पिन्‍बा आशिष चा य्‍हाङसे आकिन्‍नी भिसम, थे चा य्‍हाङसे आथोनी भिसम, थे य्‍हाङला गल्‍ती हिन्‍ना, थे स्‍य्‍हान्‍दोला गल्‍ती आहिन। याखर गिक म्‍हि सिजिम रो, सिसी तिग तजी? स्‍वर्गरी दोःजी। स्‍वर्गरी दोःमा बुल्‍छे परमेश्‍वरदा गुनासो लजिम रो, परमेश्‍वरदा उल्टो गुनासो लजिम। प्रभु, तपाईँ त खतम रहेछ नि त। म संसारमा हुँदा मलाई तपाईँले वास्तै गरेन भिजिम। किन? कसरी वास्ता गरेन? खोइ त, म दुःख पाएर मर्यो, म गरिबमै मर्यो, मैले केही पाएन, म नाङ्गेझार परेर मर्यो, अनि मलाई दिनु पर्दैन तपाईँले? भिजिम रो। यसलाई लगेर देखाइदे भिसी परमेश्‍वरसे थे म्‍हिदा स्‍वर्गदूतला जिम्‍मा पिन्‍सी पुइजिम रो। स्‍वर्गदूतसे बोर्सीमा बिहार कोठारी ओन्‍जिम। कोठारी निसी च्‍यामा कोठा न्‍हङनोन थे प्‍याक लबा चिजगदे, थे र्यापिङ लबा सामानगदे टन्न टन्न कोठा न्‍हङनोन जिम रो। कोठा न्‍हङनोन थे र्यापिङ लबा गिफ्टगदे, सामानगदे, बक्‍सागदे। अनि चु तिगो मोल चाहिँ, चु त एदा पिन्‍बारी ठीक लबा गिफ्टगदे। एदा पिन्‍बारी ठीक लबा गिफ्टगदे। एला सामान, एला बोरी पर्दिबा सामान। थेसे भिजिम रो, तिग्‍दा आपिन्‍बो? एसे ह्रीनोन आह्रीनी, एसे ह्रीनोन आह्रीनी, खाह्रङ् लसी पिन्‍से? परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे ह्रीतोःला। येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बाला मुला, ह्रीगो, घरि घरि ह्रीगो। विधवाला कथारीन, विधवाला उजुरीन सुङ्बाला मुला। थे विधवासे तिग लजी? न्यायाधीशला दिमरी निसी घरि घरि ख्रिङ्जी, घरि घरि म्रापरी ढ्वाक ढ्वाक लसी थे विधवासे न्याय याङ्जी। यखर गिक डोन्‍बो खबा म्‍हिला कथा मुला, थेरीन थे डोन्‍बो, दिमरी डोन्‍बो खजी, थेला दिमरी तिगै आरेमुबा, निसीमाम ङादा गेङ भउ। ङाला डोन्‍बो खमुला, ङाला गेङ भउ। ए कुटिसी निउ, ङाला कोलागदे म्‍हेर जिन्‍जी, ङा रेः आम्‍याङ, ङाला कोलागदे ङादेन छ्‌याम म्‍हेर जिन्‍मुला, भिसीमाम थे म्‍हिसे पाङ्जी। थेसे चा म्राप ठोक्‍पला ठोक्‍पन, ठोक्‍पला ठोक्‍पन लजी। थेसे आपिन्‍नी भिसम मुकिन ठोक्‍ला भिसी थेला बाला डोङ रेःसी थेसे गेङ पिन्‍जी कोइला। थेतबासेलमा य्‍हाङ घरि घरि ह्रीसी चिजी भिसम य्‍हाङसे याङ्ला, आन भिसम आयाङ। परमेश्‍वरदा था मुला, येशूदा था मुला, येशूसे जम्‍मान सेबा मुला भिसीमाम य्‍हाङ कुटिसी चिजी भिसम य्‍हाङसे आयाङ। कते चिजगदे, कते उजुगदे चा य्‍हाङसे ह्रीतोःबा मुला, परमेश्‍वरदा पाङ्तोःबा मुला भिसीमाम येशू आफैसेन चेलागदेदा सुङ्बाला मुला। तिनी य्‍हाङगदेसे चु बचनरी तिग लोप्‍जिम भिसम, यखर कि य्‍हाङसे य्‍हाङला जीवन पिन्‍तोःजी, यखर कि य्‍हाङसे य्‍हाङदा पिन्‍बा गे पूरा लतोःजी। अर्को चाहिँ य्‍हाङसे तिग लतोःजी? ह्रीतोःजी। जमा चा केन पिन्‍ना। आह्रीना परमेश्‍वरसे पिन्‍ना, परमेश्‍वरदा था मुला भिसीमाम य्‍हाङ चा फिर्सी चिसीमाम य्‍हाङदा थे आयाङ। थेतबासेलमा य्‍हाङसे ह्रीबा गे लतोःजी। य्‍हाङसे य्‍हाङदा पिन्‍बा जिम्‍मेवारी पूरा लतोःजी। य्‍हाङसे ह्राङला जीवनदा परमेश्‍वरदा समर्पण लतोःजी, परमेश्‍वरदा चलब लबारी पिन्‍तोःजी। परमेश्‍वरदा आपिन्‍ना आफै चलब लजी भिसम य्‍हाङला जीवन दुर्घटना तला। य्‍हाङला जीवन थे नाइट बस त्रिशूलीरी ताइबाह्रङ् ताइला। थेतबासेलमा य्‍हाङला जीवन चा परमेश्‍वरदा पिन्‍तोःजी। तिनीला बचनसे चा य्‍हाङदा चुनोन लोप्‍बाला मुला। ङाइ तिनीला बचन चुदेन थान्‍ना, चु भन्‍दा ल्‍हाना ङाइ आपाङ। चु समय ङाइ मदन आस्‍याङदा दोन्‍ना। जय मसीह।